Wara rezeki sato'i mbei ba abang, kita bagi-bagi, kebetulan wara ru isi dompet. Mangga sato'i. Ya. Bune na weha sarabi ta. Wati nahu bagi aku, bagi sama-sama. Wati au rezeki mena re. Taho ra, Ama La One. Ini tapi wara nonton, tahu ada, tahu ada. Ake taho apa, oru mada de, ese Sori Kapi, inseneo, awa Surabaya, au-au ake cau. Tapi tidak apa-apa, ake tidak lain tidak bukan hanya hiburan buat saja. Sato'i harapan mada doho sebagai komedi Bima Dompu, ma raho awa tuta ese rima ta ita doho, dan dukungan ita doho, walaupun lewat like, komen dan subscribe-nya di YouTube mada doho. Au sama hina. Oi, aki. Iya, bener lo, irsa terus. Tuh, dibantu jo. Enak tuh. Itu barang, tuh, serah. Di puasa deh. Lain, konen, anu. Lain. Enak, enak. Iso, ini nah, udah. Wati bae na, ruku ma rangko wa, mati. Mboto dou ma nggahi ba sentu. Bune lao ma paki sentu ake bermain kai si. Mada pernah ndawi sentu, awa rasa lain Donggo maksudnya. Pernah ndawi sentu, rapi sentu Donggo. Ini nai ti caru ngati caru doho. Wati lamba caru pili keta pili loko lalo. Keta nggica kana elo mada di uma. Pau nggica kai. Ati rok sir sarai, wah, tuli ku sentu nggomi doho. Tak bersentuh ndai apa adanya. Baik, satu tembang manis dari kami, Pujangga. Kencingnya salah hobi ya. Ada keluaran lah. Joget. Tepuk bodi, tepuk bodi ketua. Kombi lain pongkon dai gitu. Ire, satu kemarin. Wajar. Wati mbi'a na anu ku balo de. Wa'ura caki, bune iu ka wowo? Bune iu re ka wowo? Ka wowo bune lingga. Kombi buku ra kora harus tahu ne. Asli lo. Tapi kan air supi. Asli, asli. Akhirnya tahu buku di ahok. Nelo, nelo, nelo. Hidup tanpa cinta bagai taman tak berbunga. Hai, begitulah kata para pujangga. Hai, begitulah kata para pujangga. Hidup tanpa Ada yang cinta, ia bekerja, tanpa cinta hidup pun hampa. Ada yang cinta, jiwa gairah, tanpa cinta hidup pun hampa. Kecil lagi. Hei. Ake taho di mana, Mangge? Ake taho di mana, Mangge? Goyangkan badan. Tangannya di atas. Kopi itu akhirnya balik, kopi akhirnya. Ada yang cinta, ia bekerja, tanpa cinta hidup pun hampa. Cinta jiwa kaya, tanpa cinta hidup pun hampa. Nyata mata ada, eh. Wara rezeki sato'i mbei ba abang. Nah, kita bagi-bagi, kebetulan wara ru isi dompet. Mangga sato'i. Ya. Bune na weha sarabi ta. Wati nahu pakai aku, pakai sama-sama. Wati au rezeki mena re. Taho ra, Ama La One. Ini tapi wara nonton, tahu ada, tahu ada. Boleh atau wati? Wati, Ama La One. Wi, baru mulai. Malam kita kan lagi kencor ya, Ama La One. Podang. Podang, Ama La One. Podang, nih. Oke, maaf, pun dina, maafin lo, maruf doho. Oke, baik, mohon maaf pada para undangan yang saya hormati pada sore hari ini. Terima kasih kepada kedua. Untuk kedua mempelai, semoga jadi keluarga yang seperti yang kita harapkan sama-sama. Oh, wow, itu begitu benar, oh, wow. Demikian. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke, baik. Iya, kembali, balik ke PHT mu. Amin.